Way birayê min ê delalî, ma ya ewro Sînagî de, Sînaga Çêrmûge, Çêrmûga Diyarbekirî. Ewro ma ya vaş tazemi. He. Bira, quwet bo to rê. Bira Ramazan, weke. Bira Ramazan. Ramazan o. To rê quwet bo. Allah razı olsun. Şima wina se kenê, vaş taze? Na cenêka to ya? Na bakala, bakala, na Maşallah. Bakala. Raşt a? Qise sano, mek bo ser kema. Axa bakan mevaj. Ha. He. Terk, ne, bunu bakan mevaj. Gayet, yani bakana çi ya? İçişleri Bakanı, Dışişleri. Dewdi bunu bakanı. Bunu vanî? Wa mangê bol estê nika. Va manga bîn jî bigirî. Lajeko vano 16 kilo şit dana, tiya vana 11 kilo. To zûrê lajekî vetî. Çira qisey nêkena, ana qerar da qisey nêkena ya. La qisey bik, mixay hukmeta to goştarî kiro, we qisey vaj da. Bigî, ew raşt vano, ha parayî bol ya, ha vano, ha mangê rê jî bigîrî. Çend e vana, ha vaş. Ha vaş. He? Çira? Çend mengî mendo bizîyo? He? Sey nêvana. Tamam, tu ew bigî, wale parayî bol ê. He? He. He. Bira Ramazan, hakikaten çend mengî ay emedne bizîyo? Ya, poşeş mengî zî mendê ho. Poşeş mengî mendê bizîyo? No. Muhakkak ama nezdî ya. Nê, nê, rinda. Rinda neke yani, weş şeklê jî weş aysa da. He. Dogan de sabitîna ra ma arda. He. He. Înşallah yarın ne var onun? Înşallah varo, kamera to bena hî. Ya şima çulan yeri tiyase yarın var onun. Gilgil de mi rê, yani ha. Ya ma varo, qenî ma nê vaşê xo tarî da, ke ben. Vallahi ma Hazreti Elî rê telefon kar, ma bon hinduk vaş nêtaza û ma varna. Yala bin bakalım. Bakalım yani. Ne? Ramazan yani. Na waya mi vaşo wardî kena ha, biroşo sekro. He? E bigirê, tamam. Vay mera vaş, şima nê vaş roşenê? He? Roşenê bigirê, loqmê girdî bike ama vaş. Bu ne wardîyo ne geno? Yani, girdî bike. Ya. Wala hêrs bîya mi ra. Bu, hêrs, sakın, bîya, hêrs. Sakın xalûş dest mi dana mi ro wallahî. Ha? Meancî? Da qeçek çinî bize ücreti. Beri kamera bancî. Ha? Tornesi da? Ha? Tornesi da, bayram estu, zan estu. Vallahi. Ama Ramazan abi, bu mi ra. Ha. Veyve şima hende ma anti. Ha. Weş nêvejîya, raşt vaj. Bol weş ê, bol. Berxudar be. Şuna ra. He. Kowul anto vovnun ki weş. Mi vo veyve kamî anto se, înu pêro lajî ardê. Allah. Hînî bî? Veyve, veyve pêro ney tu anto ha? Vallahi. Beratî, Berat. Berat, ara bu mi ra êganim. Berat. Berat. Aa, veyve pêrdê to jî ma ant, ne ke? Tabii ki. Nu seyr keno veyve pêrdê xo. Tamam. He? Tîga seyr kena? Yani şima çi were wina? He? Ha, bu mi ra, bu mi ra. Te çi wina? Fıstığı wina. Fıstığı? E. Tîga wina? E. Nê fıstıqî kamî yê? E, ma. Îsmaîl? Şima erdê kotî ra çînayene? Ha. Ha? Erdê, he. Erdê kotî ra? Hêganê cawirî ra. Hêganê cawirî ra? Hêganê cawirî esto? Allah Allah. Şima dest na hêganê cawirî ser. He? Cawirî ser şimo? Cawirî çinî? Çinî? Allah Allah. Yani fıstıq şima rê mendi çinî? Ha, biz ne iş ya, ne yüz basını? Gavur jeste de. He. Yine şunu. Aynen. Seyra şu, pingin yoksa. Allah Allah. Şima kıraşo vera çinay, ne ki? E. Kıraş, kıraşo vera, he, tamam. Evde. Allah Allah ha. Nê nê, raşt vana. Ti hêrs mek, wa em hêrs mek. Wa ma rê dîrê qisey bikiro. Ma gorî çî bizi manga bicimi. Na na, gorî dana. Çira? Manga dana. Mi ra kamera qariya wa? No. Nê nê. Ti sırf andırı da. Newe vatê mi sîdê warda to serro. To sîdê warda mi bibesî serro? He? Evo nika te îtiraf kena. Nika savcı hekim to ra hesap parş keno. Te kamera xurxur vana mi sîdê wa bro. He? Wa em vaşo girdî bik, ew şima berînî. Ne ki? Berînî. Şima biroşê Ramazan abi, nîno. E? Nê vaşê roşenê şima. Barê çend a? La barê di 20 a danê, la 20 pola danê, da ti zanê xo rê. Tu wijdanê xo. La bo mi ra, ek şima zengînê arzan geno, feqîrê vay geno. La ne zengînî mi ne feqîrî mi, orta halî yanî mi. O zaman de sehut mi dê geno. La da 20. 20. E wa hadi 20 bo, tamam. Ya Allah ya sabır ya. He? Ne tu rê ne ma rê. Valla yaxır varo, yaxır kamera mi hî kero ama. 20, 20 a bigire ya. He? Kamera tu bina hî nika. Da kamera wa hî bo, tawa nêbeno. Ma ziwanê Zazakî qisey bikim, waqa kamera şêro. Des teney kamerayê wî wa şêrê. Peki, tu zanî ki. Dadê ro de sarı olur öyle. Nika ju bar çend vaş ê bira Ramazan? Hurus vaş a o. Hurus vaş? E. Tamam. Ama verî na tirpan çinê, şima newin gusa, ne ki tirpan? La da newin gusa ha. La